San. Ded, kopi, Ded. Boy, Boy, Boy. Kune mang menurutmu cewek en? Ise mang, Boy? Hah? Adi i. Mantap lah, Boy. Dike kuliah en, Boy, cocok wage ni. Hah? SMA deng i, Boy. Iya, ompak gitu, Ro. Jadi kalak dike? Kak Sula Aceh. Kak Sula Aceh. Anak ise? Oh, anak toke ngi. Anak toke. Kune kira-kira panen cocok pa bamen? Ya cocok mo, bahan kune, bahan istilah saingen, bahan bahat saingen. Aku, oh, pak ganas na konen. Kona serius kan? Serius. Boy, paten me musik ni. Hah? Paten aja ni. Udah kalau, Boy. Lep, cocok kan, serius kan? Kali. Jadi yang cakon nih, cewek, lo bikin di sini emang. Ise? Ya, aku lang melihat atemu. Ya, jauh belum lihat atiku. Lihat fotonen. Dia mamo. Jadi ya, enak fotonen. Kan begini ya. Sembeleng bagi tu lei. Ini mau ramsa. Enak kan. Ya, gio ini nan segenen wagen. Sudah bingung aku. Iya, nding tidak. Karena kan mengimbang mangita kan. Dikien. Ya, kan dikien sembelengen. Ya, kalau kita deh tong. Enda anak kolang si jadi. Wagen kolang ni ketuk kes nongkrong nen. Pelahan. Oh, pecah nen. Ulang. Oh, pecah nen. Bagi na iya anak i. Pelahan. Oh, pecah. Lo kalau ibu ni dianjong si Aldi ko. Kune? Dianjong si Aldi ko. Weh, mula tah medem ngo aku anjong nangon. Oda cani. Macam melawan ko. Oda, aku pesta medem ditenjuna kan? Aku dokkon kalak i mang. Oda lawak ngo akapku ngo, tengah medem ngo dianjong nang. Weh, ngorok pasti, tapi kum oda kade kan, oda, ikum aku tahan nget, kutenju menget. Ikum oda medem, aku mate kene toksen. Woi, sepeleng. Hah? Aldi. Pelahan. Aldi. Santai, santai. Ulang. Kono. Kali masuk lagi. Meninggal anak main. Meninggal. Bebelen lagi nenda. Pema, pema. Kade masalah ini? Mungkin sudah aku blok enda. Wah, pecah nih. Masalah lagi deh. Bagaimana? Sabar, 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 sabar. Aku tenju dah kuburi. Kami itu dah. Duduk kita, duduk, duduk. Kade masalahna, Aldi? Bagi nai kidanak en, sengi kade ki milu, Boy. Mi kade ki, gebeten ki. Kasa ke bisa gen rubaten, Aldi? Iya, bagi nai en, di senginan kira gebeten ki. Ya. Dok si mbelengen. Seng kelia kelek. Ya, oda pecah ni. Ya. Mata dah. Iya. Pelahan. Ya. Ulang. Ya. Ya, mata dah kalak iya.